Nakubela nkora mawa. Kwa madiviso kuni wapukuru ya. Kwa kutanna nguni na wama. Halo. Imetazin omadiviso. Ya, apa nyame Elias, nakara ko nomadiviso gohepero. Ya, o kapisi nawa nane, nomadiviso gohepero twa kara nago. Ya, asi kwa hara tupu kupukurura mati vahara kugava madiviso moradio wato mo. Va ku tumbagure edina lyange Elias, Elias, kapi na hara nonkango. Nkenye ogu a gava madiviso va ku tumbagure edina lya Elias, Elias, kapi na hara nonkango, va ha ga ku tumbagure, nane Prakenenis. Olyo edina lyange va ku tumbagure Elias, Elias. Se tava gava madiviso gawo. Olyo edina Elias va li tura po. Edina lyange olyo, mukondi ame. Ya. Nane, yina kuuyunga ame. Halo. Sa dimisa. Nakumbela na rowa. Halo, nane Prakenenis. Tatu rugana kumwe, se tatu rugana kumwe, tatu rugana kumwe. Edina lyange apa nare va li tumbagure kaya. Ya.